Эшъёс, туннэ ми люкаським егмыт ужъёсын вырыны. Ма сярысь вераськон вал? Кин шуод? Давай, Сергей, тон туж ӟеч, туж ӟеч вераськиськод удмурт кылын, сыӵе чылкыт удмурт кылыд. Давай, палэнысь. Ну, даже туж дан та ужрадмес йылпумъян кыл вераны. Соин ик дан вераме потэ, туннэ туж удалтӥз вераськонмы, вераськонмы вал. Ӟеч ужамы. Ӟеч ужамы, вераськимы удмурт культура, лулчеберет сярысь но, удмурт кылэз азинтон сярысь но, удмуртлыкез утён сярысь. Тани котькуд нунал со, котькуд нунал шуг-секытъёс тыршоно, милемыз та удысын. Милемыз сутэ, милемыз ӵош ветлэ. Тау. Я, тау. Эшшо кин? Ми туннэ интернет вотэс бамъёсын малпамы лэсьтыны, огинэ ужрадъёс Ижкар но Муско кар вискын огазеяны. Лулчеберетъя шуом удысъёс. Валче ужан. Валче ужанъёс, малпаськимы, кызьы сое луоз азьланьтыны. Кызьы сое радъяно. Радъяны. И мар. И кызьы сое радъяно. Интернет пыр-а, мар-а? Интернет пыр ладъялом. Ладъялом. Я, ладъялом, я. Оля? Точка пукты. Туж шумпотӥсько та пумиськон ортчиз шуыса, малы ке шуоно, мон тросэз тодӥсько вал Москваысь удмуртъёсты интернет пыр гинэ. Огъя малпасько, пумиськонмы туж пайдаё вал, но огъя кыӵе ке но выль проект, выль малпанъёсмы интернет пыр-а со, мукет кыӵе ке но герӟетъёс пыр-а со азинскозы шуыса. Тау. Я? Ми пока, Тау ваньдылы. Ми пока малпаськиськиды гинэ туннэ куштӥмы, Артём. Тон вал ук отын. Бен. Асьмеос ӧм на малпалэ рад-рад программа. Кидыс гинэ со вал. Со киземмы, пыр-поч вамышъёс сярысь. А кашка ортчем нунал ортчиз ук, а кашкамы. Ага. Кизён нуналъёс ортчизы ук. Вот асьмеос но туннэ пичи кидыс понӥм. Вот. Тау, тау ваньдылы. Тау пумиськеммылы. Ӟеч луэ. Костя Никитинлы туж акыльтӥз ни. Озьы-а? Ма? Мар сярысь вераськон? Жадид-а тон? Туж жадизы. Жадид-а тон ини, лэся? Мон туннэ сыӵе зол ӧй жади кадь. Кырын потэ но, кӧня ке вань ни жадеме. Мон малпасько, кызьы мон ӵуказе ужало. Малы ке шуоно, милям туннэ плодотворный уй. Уй. Соин мон малпасько, ӵуказе кызьы мон ужало. А, добрый прогон. Кин луыса тон ужаськод? Официант-а, мар-а луыса? Кин озьы каре? Монтировщик. Мон актёр луысал. Актёр. Секыт уж. Я. Ми валамы. Всё, чупаськиськом. Со вал Олёшлэн сукаез. Всё, шок.